लगा भाई, लगा, जल्दी लगा। हाय, जुल्म हो ग्या भाई, इन्नै जमा लड़ा दिया। मैं शेर बरगा आदमी, न्यू करके तले पहुंचा दिया। जुल्म हो रहे, जमा नहीं सासता हूँ। मैं तो वो बैठ चुका हूँ उकड़ू, लेकिन तेरे गैल नहीं नाचता हूँ। ये कुर्सी दे दो रे मेरी। फिगर ले रही हूँ। हाँ? फिगर ले रही हूँ, इसे फिगर मेंटेन बोलते हैं। जितनी तेरी कमर है उतनी तो मेरी घेटी है। हो सके उतना कुछ और भी हो। हाँ, बताने कि लग रहा। देखो, ये कच्चा में नहीं जाया करते, कच्चा में नहीं जाया करते, नीचे कि ऊपर वाला। जिंदगी को शौक मार जाते हैं। अच्छा। और जिस्म को रोग मार जाते हैं। हाँ। कि जिंदगी को शौक मार जाते हैं, हाय, न्यू ना, और जिस्म को रोग मार जाते हैं। हाँ। और हम अपने आप नहीं मरते, हमें भी आप जैसे लोग मार जाते हैं। सुण सुण सुण, हाथापाई करै ना, सब कुछ मरोड़ द्या। ऐसा है? ऐसा प्यार की जरूरत कोनी, हम तो छोड़ द्या। बुढ़ापे में किसा प्यार हो रहा तेरे ते? अरे, बुढ़ापे की चिंता ना करे, अपणा दिल बहलावे है। हमने तेरी जरूरत कोनी, बेशक बूढ़ी हो, जान ते ज्यादा चावे है। देखो, ये कहते हैं कि सोना तो दुनिया ले है। हाँ। डायमंड लेके दिखाओ ना। अरे, डायमंड की बात ना करे, आपणा दिल बहला दी, वा डायमंड है जिसने मेरी दुनिया चमका दी। और पाछे उससे बड़ा कोई डायमंड नहीं मेरे लिए। कि ज्यादा मत बोल। हाँ। आंखें ऐसे क्यों देख रहे हो आप? मैं तो न्यूए देखूं हूँ, जुमाटर लावे है। अच्छा। मेरी तो खुली की खुली रह जाए जब तू न्यू लावे है तेरा आली आंख। लुच्चा है यो तो। ले बोल। बहुत बड़ा लुच्चा है। ए, इसी बात ना करे। हाँ। और ना मुंह खोले। इससे देखो। कलाकारी दिखा ले, ये लुच्चा लाचा नाम है ना। अच्छा। बोल, के कहो थी तू? नहीं, आप ही कुछ बोल रही थी ना पहले, आप बोल दो, मैं थोड़ा भूल चुकी हूँ। भूल चुकी है? मेरा सुर खराब हो रहा। फिर तेरा सिर खराब हो रहा है तो के चावे है? सिर नहीं, सुर। हैं? सिर नहीं, सुर, सुर। अच्छा, सुर खराब हो रहा है। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। फिर मेरे धोरे क्यों आवे है? अपना दिल बहला ले। ओ भाई। मैं तो चुटकुले सुनाने आला हूँ, सुर इन पे ठीक करवा ले। सुना दो एक। सुर इन पे ठीक करवा ले ढोलकी आला में। मैं तो चुटकुले सुना सकूं, सुर थोड़ी ठीक कर सकूं। कि तिरछी नजर से ना देख, हाँ, तेरा तोर बढ़ा दूंगी। अच्छा। कि तिरछी नजर से ना देख, तेरा तोर बढ़ा दूंगी। और फंस गया ना किसी दिन, हाँ, मेरे और ज्योति के, तो तेरा मोटे मोर बना दूंगी। अरे, मोर बनना कबूल है, अपना दिल बहला लूंगा। अच्छा। मैं मोर आली चूंच कोनी यूज करूं, तन्नै तो पंजां गैल ठा लूंगा। अच्छा, एक बात बताऊं जी मजे की? के? झंडू यहाँ ते नहीं हिलता, यहाँ ते नीचे नीचे ते हिला भी न्यू कर रहा था। अरे, हिलणे की बात निराळी है, आपणा दिल बहला दे, हिलणा हुलणा छोड़, एक आधी और सुना दे। अच्छा, यो सा झंडू। स्वाद आ गया। हाँ, सुना। कि, हाँ कि? हेलो, बोल कि? झंडू जी, आप ऐसे मत बोला करो। नहीं बोलता। प्लीज। हाँ। देखो, मुझे कुछ कुछ होता है। हाँ, मुझे सब कुछ होता है। आ गया ना? बोलो, बोलो। आ गया ना लाइन पे? मैं तो लाइने पे रहूं। अच्छा। हाँ। कि मैं देश से नहीं आती। हाँ? कि मुझे देश से नहीं बुलाया जाता। हाँ। हाँ, हेलो, कैप उतार लो अपना। अरे, उसके ये कैप दिख ना जाएगा। छोड़, जमा रमकैगी, अगला ढक रह्या है, खोपड़ी चमकैगी। काम तो इनते लेना है, हाँ? काम तो इनते लेना है। चलो, इनते काम लेना है। पत्ते नहीं झड़ते, इन्हें तो हवा झाड़ देती है। सुन रहे हो आप? हाँ, सुन रहे हो। और मैं छोड़ो, हाँ। आपसे काम नहीं है। कि पत्ते नहीं झड़ते, इन्हें तो हवा झाड़ देती है, और तेरे जैसे छोरे नहीं बिगड़ते। आया कुछ समझ? दोबारा रिपीट करूं? मेरे तो सारा कुछ समझ में आ रहा है। बोल। पत्ते नहीं झड़ते, उन्हें तो हवा झाड़ देती है, और तेरे जैसे छोरे नहीं बिगड़ते, इन्हें तो डिंपल चौधरी आके बिगाड़ देती है। अरे डिंपल, तेरी क्या हस्ती है, सब कुछ मरोड़ दी। झंडू आज न्यू का न्यू है, न्यू नी बेरा कितनी छोड़ दी। देखो, जो आदमी, जो माणस पकड़े है अर छोड़े है ना, मतलब लगा अर छोड़ दिया, उसका आप पता चल जा है, वो मोटा होया करै। इन चीजों को छोड़, जमा ना मुंह खोल्या कर। प्यार से है ना, जो समाज में कामयाब हो, वाए बात बोल्या कर, ज्यादा फिर ओवर हो जाती है। अच्छा, ऐसा है, तुमसे काम नहीं है, जाके वहां बैठ जाओ। बहुत हो लिया थारा। हैं? हाँ, वहां जाके बैठ जाओ, थारे तै कोई काम नहीं है। हाँ भाई, आप बताओ, छोड़ दूं क्या इसको? अरे मेरे को झंडू को छोड़ दूं? मेरे को कब पकड़ा था तने? हैं? अरे झंडू हाथ नहीं आया करता। न्यू कहे है ऐसे झंडू कितणे आए हैं? हैं, एक भी कोनी। मेरे एक आजा। भी कोनी। पूरे हरियाणा में, पूरे उसमें दिखा दो, है भाई कोई झंडू? और है कोई? नहीं है ना। आ सकै है कोई? देखो, झंडू लुच्चा है ना, इसलिए नटे हैं सारे। अरे तू तो यार बार-बार उसी जगह पे जावे जिन जगह का मैंने नफरत है। Oh my God! और फिल्म बनने लग रही है, घर के देखे। इनने तो कल ही माँ की चुच्ची छोड़ी है, इनने तो कुछ बेरा ही कोनी। अरे, मैं उन चीजों में नहीं जाया करदा जहाँ आदमी की कदर घटदी हो। वो क्या है ना, मेरा सुर खराब हो रहा है, मैं जा रही हूँ। तेरा सुर खराब हो रहा है भाई, अपना दिल बहला द्यो, मैं बैठू कुर्सी पै, थाम ए पीपनी बजा द्यो। के होया भाई? हाम रात नै प्रोग्राम करण लाग रे, म्हारे पै जमा जुल्म ढा दिया। पांच-छह शरारती छोर्यां ने गधे के पूंजड़ के पीपा बांध के म्हारी स्टेज कानी भजा दिया। म्हारी स्टेज ऊंची भाई जमा साज रह्या, मैं देखण लाग रह्या, गधा म्हारी स्टेज ए कानी भाज रह्या। भाज के रह्या भाई जमा रड़ ग्या। मैं गधे नै रोकदा, उसते पहला गधा स्टेज के तले ही बड़ ग्या। बड़ के गया भाई जमा रड़गी। म्हारी कलाकारणी गांधी-गांधी गधे के ऊपरे पड़गी। पड़ के गई बै जमा साज लिया। मैं देखण लाग रह्या अर गधा म्हारी कलाकारणी नै लेकै भाज लिया। मैं बोल्या, मरणा मंजूर है, जमा नहीं सताण दूंगा। गधे, मेरा भी नाम झंडू है, कलाकारणी मैं भी नहीं ले जाण दूंगा। मन्नै या ए बात कही बै जमा ललकार दी। मेरा भी नाम झंडू है, मन्नै गधे पै छलांग मार दी। मार के दई बै जमा सतागी। मेरे में बोझ घणा, गधे की जीभ ए बाहर आगी। आके गई बै जमा साज लिया। गधा म्हारे तै भी बेशरम, दोनुआं नै लेकै भाज लिया। भाज के लिया बै जमा रड़ ग्या। अंधेरे में दिख्या ए कोनी, एक भीड़ी सी गाल में बड़ ग्या। बड़ के गया बै जमा साज लिए। पीपा फरड़-फरड़ बोलै, पाछे कुत्ते लाग लिए। लाग के लिए बै जमा साज रह्या। पहली बार देख्या गधा 95 की स्पीड तै भाज रह्या। इतने में वा म्हारी कलाकारणी बोली, रे झंडू, मेरी दुनिया लुटै है, मन्नै बचा ले भाई, मेरे तो हाथ छूटै हैं। मैं बोल्या, हाथ छोड़ण की जरूरत नी, जमा जकड़ ले। ए बावली, गधे पै तै पड़ कै मर जैगी, इसकी नाड़ पकड़ ले। मन्नै या ए बात कही बै जमा जकड़ लिए। म्हारी कलाकारणी नै डरदी-डरदी नै गधे के कान पकड़ लिए। पकड़ के लिए बै जमा साज लिया। गधे ने सोच्या, कौण सी आफत आगी, और स्पीड तै भाज लिया। भाज के लिया बै जमा रड़ ग्या। आगै जगह ए नहीं दिखी, एक घेर में बड़ ग्या। बड़ के गया बै जमा झटक दी। म्हारी कलाकारणी ले जाके एक ताऊ की खाट धोरै पटक दी। पटक के दई बै जमा जकड़ लिया। ताऊ नै खड़्या होंदे म्हारी कलाकारणी का हाथ पकड़ लिया। बोल्या, ओ बालकां की माँ, जमा सताई है, कल रोला करके गई थी, न्यू बता आज के लेण आई है। मैं बोल्या, के कर रह्या है ताऊ, जमा जकड़ रह्या है? या मेरी ताई कोनी, म्हारी कलाकारणी का हाथ पकड़ रह्या है। बोल्या, बेटे, बोलण की जरूरत नी, और दे द्यूंगा। आज ए फौज की पेंशन मिली है, सारे रुपये तन्नै दे द्यूंगा। मैं बोल्या, रुपये गए भाड़ में, और दे लिए। ओ ताऊ, म्हारी कलाकारणी छोड़ दे, मेरी आज की कमाई तू ए ले लिए। मन्नै या ए बात कही बै जमा सतागी। इतने में रोला सुण कै वा म्हारी ताई भी आगी। आके गई, जमा रुटगी। मैं कलाकारणी लेके भाज ग्या, वा म्हारे ताऊ के जुटगी। एक बै जोरदार ताड़ियां बजा द्यो। 12 बज रे, मौके का फायदा ठागी। मैं घरां खटोली में लांबा पड़्या, म्हारै घरां एक लुगाई चोरी करण आगी। मैं भी हाई था बै जमा सींच ली। मैं कुण सा सुत्या था, मन्नै भी जाण कै एक आंख मीच ली। मीच के लई बै जमा रड़गी। उसने सोच्या, झंडू सुत्या है, मेरे धोरै को म्हारे कमरे में बड़गी। बड़ के गई बै जमा सता लिया। मैं खटोली में लांबा पड़्या देखूं, मेरी बहू के संदूक का कुंडा ऊपर ठा लिया। ठा के लिया बै जमा साज ली। मेरी बहू के काढे जेवर, वा तो होड़े तै तौली-तौली भाज ली। मैं भी हाई था बै जमा साज लिया। मैं कुण सा सुत्या था, मैं भी उसके पाछे ही लाग लिया। मखा, आड़े तो कोए छुटवा देगा, और जकड़िए, झंडू इसने जाके आगे चुराहे पे पकड़िए। या ए बात सोची बै जमा साज ली। उसकै शक हो ग्या, कोई मेरे पाछे है, वा दूसरी गाल में को भाज ली। भाज के लई बै जमा साज लिया। मेरा भी नाम झंडू है, मैं दूसरी गाल में को भाज लिया। भाज के लिया बै जमा ललकार दी। मेरा भी नाम झंडू है, भाज के सीधी कैंची मार दी। कैंची मारदे जमा दड़गी, पैर में पैर उलझ्या, वा तो होड़े ही पड़गी। पड़ के गई जमा दड़ ग्या, मैं भी लागी ठोकर होड़े ही पड़ ग्या। अर पड़दे बोली, रे झंडू, जमा ललकारेगा, ले ले तेरी बहू की टूम, नै जी तै मारेगा। मैं बोल्या, टूम भी तेरी, और दे दूंगा। तू 5 मिनट ना बोल, तनै 100 का और दे दूंगा। एक बार जोरदार ताड़ियां।